Ba lok lo. Ka ba pi na ciang cia ve le. Idea hong thong thei mahmah sa. Gam thum na tun theih nading. Ba ci bak tang sa. A ba hi na hong ciang ciang na. Ci lung mu pen gam thum na tun theih ding. Hi nok kong hi na ma le. A tua man la tun thei neng neng nading ci. Tu et di a ki de hi. Hey, dam maw? Tua mah bang a pen bel. Lo lai pen bel bang na tun theih nading pen bel. Ngiat sak tang. Tua hi kei le na mau a nung a ki kei na lo te maw. Tua hi ngiat sak lo ka mo ta. Pawlkhatte pen bel mi deihsak lua ina. Gam thum na tun theih nading ci sang a pen. Piang thak lo te ding. Cia. Khamang thang a ding ci ke. Ai kei le. Bang a ya. Tep lo mahmah ding ci, dek ta hi lo liang na, tua te pen bel ta. Mi wai to lo zoi maw. Mi tam pen ta hi idea pen bang hiam? A tep bang mo ko. Ai kei leh, a gup nga pen ci ta. Gup nga pen, cumi nga ma na, sila to gup nga. Gam thum na bek ki. Bang ci dia ki ngaihsun bilbel maw ai cia maw. A tua gam thum na tun theih nading pen bel taktak a. Thui a sak a cia mi taktak a. Thupha pen hong luan le hong luan lo bel thei kha maw. Ai hang a tam la pen tua i cih ciang mi lungkim se. Ama tu lai ta ka le, a nung na so thei lo lo, mai la ki so thei lo. Ama ya ja, a ka la, tha ngok da na ong ya ni na. Ko pe a nung so thei lo lo. A mai pen la ki. Tua hi e. Ya ja, a tua ni ke sak lo a ma. Lo nang sa lo ki pat sa ma. Pen hai ni, a ni hai ni ma. Ko nading, nading, na tang lo ma. Nihna pen bel maw. A thumna pen bel. Hidi gul mo. Yang man tu ji gul ji be.